بلے، بلے، ما اناں شما نہ، الا چو شیطانی۔ گوشتی بس آدم نہ کرے۔ چو روچ برزا روان کا۔ چو روچ پر صاحب، چو۔ کل لگا نا، پوجا جن پادا کل لگا ترا، کراشت۔ ادا بیتا، وشی بیتا۔ آر کتا وشی۔ شر نے دوم رو شر۔ بس میں تو کاش بوتل۔ بابو، تئی مور ڈوک وشا۔ ہاں۔ تو برو تو سسٹم برو، تی ماہ وقت ترسے بابو۔ برو تو چیک سسٹم پورا برابر کا، تی ماہ بیل۔ تی ماہ ترسے۔ چمچ معذوریں بابو۔ بابو تی چین چوٹیں۔ آ سائیڈ کی چیرے سے کسانے نے۔ بس، بس۔ آؤ، پٹی میں سے سردی مان لے۔ وہ چونا یہ بننا، بلال بننا۔ مچھی گھر میں۔ کباڑی والا، کباڑی والے۔ ٹک ٹوکے بنائے نا۔ بابو، یہ آ گو ما کا نا۔ آن کر مکان ہے نا، انگو یہ جو ماں ہے۔ ہاں، جگہ رہنے کا۔ پشتا، پشتا سنبھال۔ پشتا سنبھال، تمام پشتا۔ جاسم مندی ایں، گوشتاں ہڈ کنگے ایں۔ جاسم اچ کوک تاوے۔ مرچی آوا۔ کوریں اور پیداکیں، ہاں؟ کوریں اور۔ مارا دوشی دل آپ ہے، اور کوریں پیداکے ہچ نہ چاری۔ داراں کا سوچ بنی با یہ دشن کو نہ با۔ جاگا نہ بیتے کم کش۔ داراں سوچ شنگ کم کش۔ کچوک تو ہے۔ دارا شنگ کرنے چیزے۔ دارا، دارا شنگ۔ شنگ کا شا سرا یک روک بن۔ یہ وجہ سے عالما مچیاں تک کار کتگاں۔ دراوی، دراوی اوشن تے تکلو۔ تکلو؟ آؤ۔ کلا، یہ تکلو نام ہے، بان نام کتا۔ ہاں بابو، تکلو نی چی؟ تارے اس بار یہ رنگا تو خدا۔ پوری دنیا ایشیا کے دنیا کا پاپے جانا نا کو سی کا۔ ہاں، پر تو کمپنی میں تمام قاعدہ۔ ہاں، اناں۔ آؤ، ورگا ما ہما ٹیم ءَ کیتی کپ کنے جنتی۔ کیتی کپ کنے جنتی۔ تو اچی ندارے دیکھو، مہمان کو ترا کلندر بھی تو۔ ارے بابا، مہمان، مہمان ہوا، ما ہوا نا۔ مہمان چاش سواری روگا پیداکے تیلی پچ کو من روڈا چی۔ کہ کئے لازمیں، ہم تو برے۔ ہاں، گزارا۔ گپ مکن ہے۔ ہاں، کٹگا۔ گلیں چاروکاں، ہمشے میں سنگتاں پکنک و ہلاس کو، کمو ساہگا نندے، انجوائے کنے، چائے چیزی وریں، پکنک پوائنٹی فقیر چاتیں، اچھا کمائیں پیداکاں۔ او برکت بلوالا ہے، پیداکیں ترماس گون انتے۔ برکت بلوالا۔ وتی پیداکا۔ نی کم کتا نندے پدا دیم پہ لوگا۔ حالاں دے چون بیتے پکنک؟ زبردست پکنک یا؟ او۔ نظارہ شما شنگارے۔ جاسم اچھا، مئے ملک مندی ایں۔ کشی مئے ملک واش نہ کئے، شی واش نہ۔ مئے ملک جنت ہے۔ وای وطن خوشی۔ تو آپ جولا؟ ہاں؟ او۔ لائک نرسی کل میں کیا 1000، 1500۔ لائک؟ او، اسی لائک 1000، 1500۔ ہاں۔ مارا کجا یار۔ نہ، نہ، شما تکلیف دے۔ ہمشی میں پکنک ہلاس بی، روگا ایں دیم پہ لوگا، بسا کشتا نشتگا۔ او، مچی وش پکنک کیا، وش انجوائے مکو۔